Ha, von la ine mesele zaf giron a. Von ma vendê cimat yî, yanî kê yî, cimat yî û xonimê yî, qicon yî bînon. Vendên von cimat padîşey. Von ona yew çî est. Şima von se? Yanî ine eshabe, şima hin tay ma von ine xizmekar. Ine haw, ine qeyde von şima, ine çi ben şima vet we, ine çi ben? Wellahî von ma pîyer uca de gueştarî, ma gueştarî kerd û Gulizar iz a uca de. Gulizar iz omeya, Gulizar iz vona, vona înon bik, ine eshabe, yanî ine xizmekar pî mi, na qaleyî raşt heya. Yanî gerek sêr sibay komek ine vêr bêr ma ra şîyo. Pî mi vat, gereka ti Gulizar, şima Gulizar bidîyî. Neyse, kuên ra sêr sibay ro ra wurzên we, bekçî vêr bêr id vindên, onin ya Rebî, çi bûn? Yew heş haw yen. Yew heş haw yen, nê heş gîn, heş tepşên, pê zencîrona, pê çiya tepşên, la vun heşo hal mesele one, heş feqîr fehm nikin. Vun hal mesele one. Heş çarnên, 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 çarnên. Yo cey heş est. Yo cey heş est. Şin onin tira ke ana yo kaş, yo dero, ver yo derî, yo kaş û heş uca cey xo viraşt. Gulizar mecbur monin, Gulizar gîn bên uca. Gulizar bên uca, von Gulizar, ini wesît pî to. Yanî cenazeyê tu iz kera vîşse, ti gereka ini wesît pî xo biyar ca. Çunkî pî tu vat, wesîyet kerd, vatek ez merdo, gerê Gulizar, ini komik ser sere vêr bêr ma ra şi, ina Gulizar bena xonimê yî. E, iniz yo heywan Allay omo vêr bêr ra şiyo. Û ma çi ard, ma mecbur wesît padîşe biyar car. Ca verdên yîn. Ca verdên yîn. Yîn cimat nişen rue. Von, yanî ya cimat von ma yo guro gird kerd, von ma yo xeteya gird kerda, von ma yo, yanî yo çîyo zaf gird kerd. Xo iz kocaman kene yo padîşe ya. O waxt ma vajek, o waxt ege ez vono, ma vajek nifis dinya tîya torî, ma vajek yo milyar biyo. Ma vajek 500 milyon, ez inke tom nîzono, yo milyar, 500 milyon, artık çi qase nîzono. Ela vun, vun inke ine padîşa vun dinya ra nomeyî veto. Yanî ine başa ra nomeyî veto. Ma ina kêney padîşaya Gulzar berda uca verdeya. Gulzar vun, yanî sinî ma teslîm yo heywan bikerd. Ma kerda, o inkey se ser cuya pê, 50 ser cuya pê, şeş ser cuya pê, cimat ma, ma ra nivun se. Yanî şima sinî yo kêney padîşey berda teslîm yo heş kerda. Yanî yo kêney yo padîşey şima berda teslîm yo heş kerda. Cimat nişen rue. Nişen rue, von la wa sibab, von ma şuher şuher bon tira. Şin onin tira, yo qicîn biyo, da artık da o benate çiqas şine, nîzono yanî. Yo qicîn est, yo qicîn biyo, yanî ini qic nemo heş, nemo înson. Ela von sinî ni qeyde ma bikir. Von inî ma inî sinî, inî ma se bikir? Yanî ma inî sinî bikir, inî ma bikir înson, inî ma heş verd. Cimat nişken qerar xo bici. Pîyê heş mayî kêney padîşe ya. Yanî yo mesele zaf girona yenir yanî. Çunkî pîyero, î pîyero xizmekar axay padîşe. Padîşe iz yo merdim zaf gird bîyo. Şî ber teslîm yo heş kerd. Kêney iz berda teslîm yo heş kerda. Yanî cimat nişken yon ra vîr. Cimat nişken yon ra vîr. La von ma inî sekir na mesela, von ma sekir, sekir, sekir. Von la ma ber, ma na mesela ber padîşey Misir id, von ma şuer o waxt, ma şuer cey padîşey û padîşeya Misir id est. Dedi inî vireno ma otir vatî. Vatî yanî yo paşa, padîşanê Misir do. La von ma hê şuer pêrs xo bifêd î padîşey. Û von se. Yanî na mesela. Yo qij omo dinya, yo qij omo dinya, nêmoyê heş, nêmoyê înson. O eniz yanî yo emir çi kerd? Yanî yo emir padîşe ra ne mesela ona virazîye ya. Von ma sekir, mecbur von ma şuer cey î padîşe Misir. Yo cimat wurzen we, çond tenê wurzen we, şin cimat Misir. Şin cey padîşe Misir e von. Von ya padîşa hal mesela ini qeyde ya. Ma ta von Xorasan ra omey. Von ma Xorasan ra omey. Von ma demek o waxt pey devona şî, pey çina şî, enî zono yanî. Herhalde o waxt pey devona şî. Çunkî von deveyên ra ra mendî, von ondan sonra von awkeyên çinî, von awkerda nîzon nîyono çiney, zaf ona yo çî zaf derg yanî. Zaf mesela derg a. Şin von la, ela ini mesela ini qeyde omo ma sera. Yo kêney padîşey ma bîya, kêney padîşey Xorasan bîya von. Von la von şima çi zon qal kedî? Wellay von ma zon xo qal kedî. Von la ela von ê lîr, o lîr çiney qal ken? Von o lîr ma nêeşkên vaj zon heş qal ken, nêeşkên vaj zon ma qal ken. O lîr bênaten mend. Nê zon ma ra zon, nê zon heş ra zon. Yanî o padîşey Misir iz kuen bela. Wiz kuen yo meseleya gird. Ela von ya Rebî, dest xo ken berz, von la yo guro zaf guro omo mi sere. Von ona yo guro rehet nîyo. Von ona yo guro zaf zuar. Von yo qijê padîşê Xorasan, von kota dest yo heş. Von tira yo qij omo dinya. Yanî ma sekir yanî. Min de Allah Teala xo don yanî. Von ma sekir, ez ina sekir von. Ona sekir, Allah Teala di teno çiyon erşa wencir. Di teno meleketon erşa we. Vazê bira, vazê. Bira vengên. Oy, vengene, veng esto, devam kene. Çok güzeldir, devam edebilirsin. Yeno, yeno. Alo. Sesiniz güzeldir, siz devam edin. Vengên bira. Ses güzeldir bira. Siz devam edin. Alo. Diyorlar, ne diyor? Ben duyuyorum. Sesiniz iyi geliyor. Alo. Devam edebilirsin. Yo dakika, ez vengê agirê bî bira. Sesi güzeldi ama neden o duymuyor? Kulaklığı mı? Bira ses güzeldir. Siz devam edin programa. Yanlışlık yok. Ja, müssen wir verlassen? Ich kann das nicht anders. Çıkıp bir daha girmemiz lazım. Bacı, veng yeno. Veng yen. Veng yen ni qeyde? Yene, yene, veng yene. Ê. Veng esto. Ê ho. Ê ho lelesa. Evet, von padîşê Misir vonu von. Von la ma vende di meleket, di meleketa Allah Teala ci ra şewen von la. Hey, şurî vajî. Ela iniz yo qeder yanî. Yanî qeriş mêbî, iniz yo qeder. Ê meleket gurt yaz yin, von la, ya padişah von, padişahê Misir a von, ya padişah von la. Iniz, Allah Teala vat, iniz yo qeder. Yanî qeriş ci mêbî. Şima qeriş ci bise, tay tay gunon şima bên gunahkar. La şima ra gomese, von şima ra gomese, î qij, Allah Teala vat, î qij bimusê sey xwu. Yanî bimusê zon. Wa zon qal bikir, wa qal bikir. Wa sey heş memon. Wa sey înson, wa qal bikir. Yanî, vat, wa bimus qal bikir. Yanî, çine ra, şima xêr, ez silomet, çine ra na mesela ma cuya ver vatî, ma gueştarî kerdî, cuya ver, yin ini qeyde vatî, yin bîye zon xwu yona zon nîzonenî. Yanî yin bîye Zazakî yona zon nîzonenî. Ina mesela bêrî bêstî koncê ase, yo çû girone bi. Ez ke ser zaf vindeno, yanî ke nişken niyon ra vîz. Yanî yo çû rehet nîyo. Yanî yo heş bên kêne yo padişah zojnên, o ahendke welacaxo on sera tira qij beno. O von wa, Allah Teala di meleketon a şewon vato wa inî melekê şuir vajik padişe ra. Wa ê qij zon bimusini. Bo nivon çi zon. Yanî zon kom nivat. Zon çine nivat. Vat, î meleketon ra vatik vat, meleketî şima şin, Allah Teala ya şawit vat, şima şin, vonik wa î, o qij wa zon bimus, wa sey heş qal mekir. O semed a, keşka zon ma sey ona zon şar, ma ona beşkenî rehet binuştenî, biwonenî ser û ma daha rehet ma ona inî sonik xwu, inî lawik xwu, inî çi, inî qalkerdiş xwu ma rehet bivatenî. Tay, mesela tay çi est, tay qal est, ma nişkên vaj. Raşt ez ma nişkên vaj yanî. Yanî yo heşid, yanî yo heşid yo înson zojen, yo cînek, tor yo heşa zojena, Allah Teala di teno çîwan erşewen, meleketon erşewen, von şima şurî î qij wa sey înson qal bikir. Nimon wa sey inî qal bik, sey î qal bik, sey î qal bik. Nimon wa sey înson qal bikir. Wa sey heş qal mekir. O semed a yanî, înon bikir ke zon xwu di, wexta ke yo sonik iz vaj, ke hela yo sonik iz zon xwu di von, hela ke yo mesela zon xwu di von, ke ona şa ben. Ke wazen, ke wazen eya mesela sureklî gueştarî bikir. Tim tim gueştarî bikir. Yanî, yanî şima enkey tay însonir, belkî tay tay însonir zuar nîyo. La yo merdimek sey mi pey ra yona zon bimus, zon may xo ca verd, yona zon bimus. Ez zon, mi zon may xo ca nêverda, lakin zaf înson ma eşt zon xo ca verdew. Nişkin zonon xo di yo sonik vaj. Nişkin zon xo yo tenî do pers, nişkin pers. Wextek persên, yo surî cana qalon xerîbon kenîyo. Yo surî, yo surî qalon şar kenîyo, zon xo huma înson xo persên. Yanî sonik zaf. Înon bik sonik ma hend zaf. Xura çî ma sonik. Xura cuyeyîş ma sonik. Xura ma xo sonik. Yanî ma hend çî dîyo, ma xo, her cey ma sonik. Yanî ma ke sonikê tuyon vaj, ma sonikê sayon vaj, ma sonikê deron vaj, ma sonikê kuyon vaj, ma sonikê deşt vaj. Yanî sonik ma hen zaf, hen na bes. Lakin sonik ma şar tim o tim des new ser a. Şar tim o tim des new ser a. Yanî yo însonik zon xud, yo cematek zon xud meşk yo mesela vaj, înon bik o înson sey yo merdim gîj yo ha. Yanî sey yo merdim gîj yo. Çiqas zon bîn zon, zon wa vaj. Zon wa bizon. Yo merdimek zon may xwu di yo mesela nîzona vaj se, o merdim sey gîj yo. Yanî kom mi ra von se wa vaj yanî. Mir yo, mir ini qeyde. Yo merdimek dinya de en hêvêr zon yo. Me, eme, şima zon Zazakî ser ni program virazên, şima wazenê ma, yo merdimek ona sey mi rin Zazakî zon se, wa sonikon vaj. Wa lawkon vaj. Wa dêron vaj. Ya, enê pîyer, enê pîyer yo pîyer edebîyat Zazon ra yên, enê pîyer edebîyat ra yên yanî. Yanî yo merdimek zonî çînîye bise, o merdim çimî çinik. Yo merdimek, yanî, ina qalê mi nîya, ina qalê î verîyanon a. Von yo merdimek zonî çînîye bise, o merdim von aqilî zî çînik o. Yo mesela yo merdimek lal bise, yo merdimek lal bise, ti zon yî di zî vaj, honc xwu fehm ken. Çunkî aqil ra fehm ken. Aqil xwu ra fehm ken. Yanî yo merdimek zonî çînîye bise, lal bis, lakin ti tira Zazakî vaj se, û Zazakî fehm ken. Ti almankî tira vaj se, û almankî fehm ken. Eger alman bise. Eger îngiliz bise se, û îngilizkî fehm ken. Lakin bira, mi en zon senî ke weş Zazakî, Zazakî senî ke, yanî Zazaca hikayeler anlat bize. Senî ke, tabii, senî ke Zazakî. Yani konumuzun başlığı Zazaca hikayelerdir. Zazaca hikayeleri anlat, bira. Alo? He? No, sesi kesildi arkadaşın ya. Alo, Mahmut, bira. Evet, buyurun. Vengên bira. Vengêne wey, vengêne. Eywallah. Vengên, sağ ol. Evet. Keko, sonik, sonik zaf. Ti zon, sonik zaf. Yanî ina sonik, ina sonik got mi vîr, ina sonik, yo nacê pî mi bî marifetî. Yanî nacê pî mi, yê emir heyat xwu di yo nabîye Zazakî yo ermenîkî, yanî yona zon nîzonenî. Zon, ma zazon zonenî, yo zon ermenîyon zonenî. Uca ya yo do bî, ermenî bî, dimeka cey în ermenî, zon în mukseyê bî yanî. Yanî yo zon ma zonenî, yo zon ermenîyon zonenî. Ya yanî yo sonike yey yo ruej niqedîyenî. Yanî yo şew niqedîyenî, di şew niqedîyenî. Ya sonike yey rey rey yo hefte kerdî derg. Yanî hendik ona, sonike yey hendik derg bî yanî. Yanî ma von la, ma von, kuyê ma serdin o, ko serdin o, heywax dayê ko serdin o, ma êr est o, siway çin o, kuyê ma serdin o dayê. Yanî, enê, nî qal ona çîyon ê. Ez nî vaj, qal bîyayîş û nîbîyayîşî yanî. Enî qal ona, enî çi, qal bîyayîş û nîbîyayîşî. Vatî dayê kuyê Qurijî, kuyo serdin. Laj ma xo têdo, têdo bîyo vîno, dayê vatî kuyê Qurijî, kuyo serdin o. Vatî şar xeber don ma, hêwax dayê von, laj to kişyawo, bîyo birîndar von, kişyawo dayê. Kuyê Qurejî, kuyê Qurejî, kuyo serd o. Kuyê Qurejî, kuyo kuy binatê Çolîg o Palîd o. Sonik zaf dede, deda mi. Yanî sonik yo ruej, di ruej, ponc ruej niqedîn. Sonikon ma vaj, tîna sonikon ser ma vindir, sonik zaf vîrey. Sonikon teşkên yo fek, yo tenê akir, yo kitab pê binus yanî. Henik sonik vîrey. Mi hela bîne ziva, belkî ez niwazena di rey vaj, heyat înson ma, heyat zazon ma pêr sonik. Pêr bî sey sonikon. Vatî yo, vatî yo mar û yo înson on pîyever. Yo mar û yo înson on pîyever. Von, von, vende yo merdimî, von vîrî vajî, binatê ni mar û ni însono çi ferq est? On î cemaat on von, binatê ni mar û ni însono çi ferq est? Von, willahî, yanî çi ferq est? Ene nomeyî înson zon qal bik. Ene zi mar nîzon qal bikir. La ene mar her çî niwen. Bo ene mar von her çî niwen. Lakin ene înson her çî wen. Ene înson von gueşt iz wenu, ene înson vaş iz wenu, ene înson sualin iz wenu, ene înson şîrin iz wenu. Lakin mar her çî niwen. Çirey bo mar, uc von mar jar stê est. Lakin von înson mar ra dahana talîko. Yanî ina qal çine ra vate se, zaf meselê ser est. Von înson henik talîko, von mar ra daha talîko. Yanî mar von her çî niwen, her tebîat niwen. Lakin înson von her tebîat dinya wen. Vaş iz wenu, çiyo wişk iz wenu, çiyo nemir iz wenu, û gueşt iz wenu. Yanî zaf ecêbî yo mexluqat omo dinya. Înson. O semeda sonik ma niqedîn, sonik ma zaf dîrey. Yanî hela sonik ma, yo cemaat sê ma, yo milet sê ma, ma zazey, raşt az, tim bîye sonikon mendî. Ma wata sonik vay, ma tîna xo kê xo di vatî. Ma tîna nîyon doyê xo di vat. Ma tebera nişkê vaj. Ma caw xerîbe nişkê vaj. Yanî ma nîyon kitabon, nîyon defteron ma nişkê vaj. Ma tîna cimat xo di vat. Nîyon kê xo di vat. Û gorê zoneyê xo, yanî ma ard çinê ser se, înke ma onîn, tay sonik ma raşt az ceyîn zaf, ceyîn zaf dîrew yanî. Yanî ceyî soniko ma zaf dîrew. Wext mi çiqas est, bira? Zof, zof esto wext. Wext mi est. Ya. Ya. Di dewij wazên von ma pîya ona yo ra ra şuer. Von ma yo ra ra şuer, von ma belkî tay înson vên, tay cimat vên. Von ma ini tor ini cimat ya, von ma yo çî biyar meydon. Pidî ê veryanon vatî, ê veryanon vatî, wexta sonikê xo di vatî, vatî, von ma mesela ma yo bon viraz. Mesela ma yo awk yo dere ra ber, vêr yo derî ra ber, yo ca ra ber. Yanî înson ma meseleyê ini qeyde, inî meselon ser vatî. Yanî yo, ona yo çî nîye. Yanî ona her feqîron çî ra nîzonenî. Dinya ra nîbî, çî dinya nîzonenî. Inî wird înson, von la ma şin yo caw dûr, wa ini înson ma, wa ma mevên. Von wa ma mevên, von ma şuer yo caw dûr id, von ma yona çî vên, von. Wa ma bigir yona çî. Von mesela, von ma bigir xele, von ma bigir co, von ma bigir tebiat dinya yanî. O wext feqîron nîzonên tebiat çi yo, lakin vatî ma bo ma bigir tebiat dinya. Şin yo dewê Diyarbekir. Şin yo dewê Diyarbekir. Çirey xele nidîw. Çirey xele nidîw, nîzon xele çi ben. Şin yo dewê Diyarbekir. Onînik tay hanîk xele demega nîzonenî ardon sinî viraz. Xele hanîk pey kerona kuyn. Kên wirdi, erzên ser çî, ser adir, sinî de adir virazên, enî zono daha. Erzên ser adir, hanîk otir xele, o qeyde dimega non wên. Yanî nomeyî ma vaj non. Hay non wên. Nare vende çî xo don, la von la îşte pîl do, pî merdim do, ti kom, von hey bî di merdim omê tiya, von nîzon ini çi may wên çi ben. Yanî nomeyî art o wext çi ben, xele bîyo, çi nebîyo, se nîzono. Ela von hêde bî bon, ini çi ben, ma hay wên von, ini merdim, ini mexluqat nîzon ma çi ne wên yanî. Yin onînik hay aynî zonit qal kên. Wurtî hay seycî qal kên. Yo, ê gay xele nîzon, yo, ini xele zon, wurtî hay aynî zonit qal kên. Ya min la ma, ti dê pîlo ma nivatî koncî zon. Yanî pîl ma nîzonenî koncî zon pîya qal kerdî. Yanî o wext çond hens zay ser o ez cuwa ver e nîzono. Yanî yi otir, in otir museybenî. Von inî nîzonenî hay çi zon pîya qal kerdî. Yanî çi zon, nivatî çi zon. Vatî îşte ê pîl do yin, vatî von la inî zay sey ma qal kenî. Yanî sey yona mexluqat qal nêkên, nîz hay sey ma qal kên. Qey şima tira nivon ma hay se kên yanî. Îla von ma inkey tira vaj, ma hay inkey ini çî wên. Mesela, sinik ma mehela bîniz va, ini ma vajek ini non. Pîdî waxtî î pîlon yona qeyde vatî. Ini manik ini wên. Peki ini sinî ben yanî. Yanî ma ini, ini ma sinî tira vaj. Ma ini tira vaj, na rê wiz musen sey ma. Na rê wiz musen, na rê mar nimonen. Yanî ma nişkin na rê vên xo. Yanî mesela ê pîlon vatî, vatî qij ma inkey vun la kueçikê mi ra anik germ vecena. Bes, filon kes ni kueçikê mi ra non vecen. Ona bîyo edû kueçikê mi, edû non mi. Ne edû o waxt ra vatî vîcyo. Vatî edû, nî ra vatî edû. Vatî ne edû o waxt na vîcyo. Yanî yo merdim zonenî pey xele pey kerreya bikur, î xelî non kir, î bîn nîzonenî. Î bîn nîzonenî, na rê tersenî vatî, ini ben edbî mi vatî, ini ben edbî mi yo ruej musen vatî, na rê vatî, dime wêrd mi nimonen. Vatî, wêrd mi nimonen. Ya, yanî sinî ez vaj, yanî çîyîn zaf giron ib. Yanî ez inkê ona rey rey hesab keno, tay tay çî, tay tay qalîn inkê mar sey, sey sonik nî. Da o çî ma henda muse yo, heyat înson yo. Yo heyat înson yo hinda. Heyat cemaat yo, heyat mexluqat yo, heyat, ma vajê, tebîat yo, heyat heywûn yo. Yanî yo heyat yanî, yo heyat. Ini pêriz cuya ver yin ma ra vatî ma ez, ini qalîn Homa hay ma vêrdê. Mesela ez 40 serro nigotîya do, 37, 38 serro nigotîya do. Ez Homa mi î çî xwu vîr nikir. Î sonik, tay tay sonikîn mi Homa xwu vîr nikir. Çunkî mi pê zon xwu ya museyo î soniko. Ela mi par Almanya çi gure kerd, o gure xwu mi xwu vîra kerd. Îno mi ki mi o gure xwu ra xwu vîra kerd. Lakin î sonikî 40 ser, 50 ser cuya ver ma ra vatî, î sonik Homa hay, tay hay mi vîra. Tay tay Homa nîk mi vîra, ez Homa în xwu vîra nikeno. Nişkeno xwu vîra bikir. Yanî ez Homa gej nîbîyo. Yanî gejbîyêş mi çi yo? Ez Homa eşkeno zon xwu qal bikir, ez gej nîbîyo. Eger ez zon xwu mi qal bikir se ez beno gej. Raşta ze beno gej. Sonik, keko sonik ma yo, yona sonika qicik ez şima r vajo, esasa ma eme sonik hend ma vaj. Bazê. Vengên? Vengêne, oy, vengêne. 13 deqîqa esto. Çond deqî? 13. 13 deqî. Ya. Mi fehm nikerd. Çond deqî? 13. 13. 13 deqî. 13. Ya. Heh, tamam. Yanî 13 deqî ez henda eşkeno program cima ca ver. Ya. Nîyo? Tamam. Ya. Sarê çimon ser. Weş bo. Pîr comizon xwu gena şina ware. Pîr comizon xwu gena şina ware. Ma vajî hêt Serhad hema serd, hêt Botan hema bîyo zaf germin. Yanî yo per serd, yo per germin. Pîriz xeletî kena, guerê hesab Botan ra şina. Hesab Botan ra şina, comozon xwu gena şina ware. Vana ez şûr, emser vana ez binê lez şûr. Wexta aşmê adare de rey rey tîj yena zaf ben germ. O pîriz nêzaney kena, comozon xwu gena şina. Comozon xwu gena şina ware, şina hêt Serhad ser, yanî hêt Çolîg ser, ê kuyon Çolîg, kuyon Şerefdîn ser. Ma vacik şina ê kuyon Şerefdîn ser. La vona ez emser zaf hesar geno kîyer. Hesar nê, ti fehm kên kekê? Ti Zazakî mi rind fehm kên? Ya, ya. Ya? Vona emser, vona ez emser hesar zaf geno. Vona ez emser hesar zaf geno. Comozon xwu, duar xwu gena şina çi? Şina ware, hêt çi ser yo qeflê cendirmon yen. Hêt, ma vacik hêt, yi von hêt Qers, ucaon ser, von cendirmey xerîb yin. Von cendirmey xerîb yin. Von pîr şon diyen, pîr yena kiye. Onîna combizî, di tene combizî çinîk. Di tene combizî çinîk. Şina pîr gerre kena. Şina waxt daha komit gerre kena se nîzono. Şina gerre kena vona la, tay cendirmey xerîb omey vona. Combiz mi tirawit. Vona emser mi vatî ez qezenc bikir, la emser şar ame combiz mi mi vera bêr. War o şina ceyî gerre kena von la, û von artık cinîya comeya da nîzono. Von la tu emser vatib ez zaf hesar keno. La tu emser tu vat ez hesar keno. Şar ome tu vera comuz tu art daha mongey tu nîzono se, omo tu vera berd. Yanî ti güvenmiş çine xo biya ti henkê ona şiya. Yanî ti çine ra güvenê tu toxmeya, tu henkê ini serde, ini homo wesar û tini comuz xo gure de şiya çine ra ti henkê çê biya. Ila vona ez güvenmiş tu biyo. Vona mi guenê mi, guenê mi vona tohmê aga şiyo. Ela qey vona guenê mi tohmê, la von ti, o waxt ti, ma pêrin tu ra vatê ti gird mayî, ti merdim mayî pîl. Yanî ma sinî gueştarê şar bikir. Ma sinî guenê ma tu mîyer û ma şuer guenê ma yona terbîye. Mecbur ma guenê ma tu omeya. Ma omê, ma xwu eşt pê çi, pê paştê tu, ma duar xwu berd, ma vajê kuy Şerefdîn, o daha, vatî ona yo kuy, sê yo ku, kuy warî vatî. Vatî, yanî, valla, vatî la, ela o gomê esker, î eskerê gomê duar tu berd. Ti tira nipersey qey ti duar mi bên. Vatî, nare o ara ona binê tor dêr kerdî. Binê tor dêr kerdî. Nare nîn ma kurmancî nîzonenî. Nîn Zaza ma nare kurmancî nîzonenî. Vatî, vatî, dayê, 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 vatî, lawê xelkê bûye belayê, dayê, vatî. Nare nîn kurmancî nîzanê. Xor yîn vatî qey eza xor vono se yanî. Vatî dayê, dayê, vatî lawê xelkê mer bûye belayê dayê. Yanî vatê dayê, dayê, la şar mar bîyo bela dayê. Ma nîzon, eke ma nîzon, har ni semed koma vatê hon ma tam nîzon yanî. Ena sonik, nî sonik in, yanî, nî sonik in ona, sonik çinîb. Sonik ona zafîn raşt ab yanî. Yanî çûk bîyin vatî. Çûk ona dinya ra bîyin, in kerdî tîya mon vatî. Yanî meselek bîya. Meselek bîya me, yanî ma ona onîn filon dod, tu dî von la filon merdim von, handke pêsî von şîyo. Homa homas. Handke von duwarî şîyo. Yanî inî sonikêk cuya ver vatê, inî sonik î 500 serron, î 1000 serron, î 10000 serron, î 5000 serron, ma nîzon yanî. Lakin î sonikê yin in vatî, inke vatî, î çîz inke hay, î inke zî hay bên. Yanî î meselê hay inke ez bên. Î sonik hanik inke ez bên. Belê, wext mi mendo. 4 deqîqe, 4 deqîqe. Evet, serê çimon ser. Elesa ez yavaş yavaş xatir xo biwaz, heta yona program şima newed, heta yona program şima newed, heta yo program şima zaf, ona zengîn id. Ez wazeno honey ke to program viraşt, ti yona Zazay biyar ma pîya sonikon vaj. Hela sonik min o yî, binatê sonikon min o yî çi ferq ken? Ferq ma sinî ben. U semeda ez wazeno to hone yona programe de, te yona şar ma Zazay te biyar, ferq niken. Î Palû, î Dêsim, î Çolîg mi ferq niken. Î Diyarbekir konca ben wa bi. Wa Zazay ma yo tene. Ma hêdre bon î sonik min o yî, binatê min o yî, sonik min o yî çi ferq est? Yanî wi sinî sonikon von, ez sinî sonikon vono. Mesela yo tene bise, mesela ez tîna bise, tenke gueştarî mi kên, tur tay tay çî ona xerîbî yînî. Hinî yo? Tay tay qal mi tur, yanî ona xerîbî yînî, tur kêmasî yînî, tur onî ona yarî yena. Tay tay sonik mi tur o keder. Lakin yona tene bibse, inke yona tene uca bibse, yo sonik ma vaj, wi vaj, yo tene ez vaj, hem ez yî, sonikon yî rehet daha tay ya, beno çi, yardimcî, hem wi ben sonikon mer yardimcî. Ma o wext na rê eşkên yobînon ardim bikir. Ez beno keno ardimê yî keno, wi ardimê mi ken. Yanî u semeda ez umut keno, ez hêvî keno ti hone yona Zazayîş ti biyar, wa wiz, eger eşken se, îllehî şart nîyo, mesela hin çîyon ê nişkeno vaj yanî, hin çîyon ê nişkeno pêro vaj. Belkî wir mer ben ya alîkar, yanî ben ward yardimcî. Yanî eger hone te yona programek tu viraşse, kerem kir yona tenê çî biyar, yona Zazay biyar, wa biyar ma pîya ne program viraz. Bira serê çima ser, serê çima ser, başka bir programda yine birlikte olacağız. Bu ilk programımız oldu. Umarım bundan böyle daha güzel Senike Zazaki olarak Mahmut Etdoğer bize anlatır. İlk programımız oldu. Eksikler olabilir, kusura bakmayın. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar. Sizin Saygılar. Hadi, şon şima xeyr. Çok teşekkür ederim. Şon şima xeyr. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun Sayın Mahmut Etdoğer. Hadi, şon şima xeyr. Dalîro weyro, xaylo weyro. Dalîro weyro, xaylo weyro. Bêbextenî meke, bi di seyde taxi gizro. Hain çixake bikido, rozê gimelo etro. Meme laşî çeçî gîrede, kîştena Xelîl Begê birê fircî gireno. Bira uze kurdunê xo pay keye, di civeng danê suwedro. Fême, fême, Xelîl Begê mi weke. De fême, fême, Xelîl Begê mi weke. Xelîl Begê mi şîyo bîyo meyman. Meymanê Memû rê sola kureke. Emîna Xanime way vana Memû Xelîl Begê mi yeno. Heqî gerdas kena uca vergirmeke. Haynê mi rê Xelîl Begê mi rê kerda dubara gudoke. Meme Laş Begê mi ser o. Kerra hasrete kamî çeke. Sima çeçê birayê mi ci dênige. Xo rê bidîyêne kam bîyêne, vost kam bîyêne bûreke. Wey mîrê mîrige, bêbextenîye meke. De fême, fême, Xelîl Begê mi hênîyo. Fême, fême, Xelîl Begê mi hênîyo. Ostorê Xelîl Begê mi lawo yeno. Şarîyê serê xo poynîyo. Vake ostor şarîyê serê dokuyo. Vano çêxê zalimê mîrî de meseger bîyo. De mîrê mîrê. Adrê olî ve çetu kuyo, qemîşê Xelîl Begê mi mevige, misayî vige tuyo. Vertê sima de esto îqrarê geliyo, xezdê çê Sosen Begî zafî ye. Heq zalimê mîrê vîra şîyo. Way mîrê, mîrê, bêbexto wextê to birizîyo. Xelîl Begê mi kiştene mevige, xanî ser o wajîyo. De fême, fême, Xelîl Begê mi gicado. Fême, fême, Xelîl Begê mi gicado. Ostorê Xelîl Begê mi bonce tever, meraq yo cinî so rado. Veyna bezna xuya rindek, postê ostorê kîmê dî ser o tado. Mîrê mi Heq roza ke dato, cira cemî mado. To Xelîl Begê mi do kiştene ge, cira çin o domono ve evlado. Birayê mi ke kişîyo nêkişîyo, çêverê û qonax û fême de kilit kerdo cado. Gayê mîrê mîrige, Heq ra tu verênê ye verdo. Derdo, derdo, Xelîl Begê mi derdo. Derdo, derdo, Xelîl Begê mi derdo. Xelîl Begê mi şew Mama Xatune, wena nêwerîyê xo terdo. Mîrê xapito Xelîl Begê mi qan kerdo, berdo baxre ser û tey sondî werdo. Ax mîre, mîre, vektorînî verdo. Xelîl Begê mi do kîstene ge, çeverê odo qonaq û feme de zerze ge kerdo. Feme, feme, Xelîl Begê mi kemero gorîso. Feme, feme, Xelîl Begê mi kemero gorîso. Ostorê Xelîl Begê mi bonde tever, meraqlî yo helvecê îso. Zerê ostorê kîmetî, zerro gumîso. Xelîl Begê mi vexo, zerro xalîso. Kilaolî vegege, çevirî ra galîso. Mordem çitir dano kîstene, mordemê nîyanênê komû meclîso. Ax mîre, mîre, bêbexto mîre. Îsû çitir dano kîstene mordemê geyê. Nîyanênê cemaatû mi gelîso. Feme, feme, Xelîl Begê mi kaşî. Feme, feme, Xelîl Begê mi kaşî. Hemîna xanima waye vana, qomo camurdî dayê ma mi girênî. Mi hêfê birayê xo nêgureto. Bîne wayîrê meraq û taşî, mi hêfê birayê xo nêgureto. Ne derdî mi de yenê binê hardê de wereşî. Bana waye meraq veke, eve bêbextênî dayî kîstene. Nêçe axa û xortê bornê başî. Xelîl Begê mi do kîstene ge, kerdo qondê Memê yaşî.